Well, fastyr mie, wooinney, kys t'ou hene? Braew, braew, as uss hene? Oh, lane vie, gura mie, lane vie. So, wooinney, cre ren oo riyr? Riyr, ren mee goll dys Doolish riyr. Oh, ren? As cre ren oo ayns Doolish? Ren mee goll dys y thie-fillym. Oh, mie lhiu, as cre ren oo fakin ec yn thie-fillym? Ren mee fakin fillym enmyssit Cah Los Angeles. Oh, braew yindyssagh, braew yindyssagh. As ren oo giu ayns Doolish? Cha ren mee giu, agh ren mee gee ayns Doolish. Oh, mie lhiu, as cre ren oo gee ayns Doolish? Ren mee gee Vindaloo ayns thie-bee Injinagh. Oh, mie lhiu, feer vie. As ren oo gee, you know, bee Injinagh feer spiceragh, or? Oh, v'eh feer spiceragh. Braew, oh, yindyssagh, yindyssagh. Mie lhiu. As cre mychione Jedoonee, wooinney? Cre ren oo Jedoonee? Jedoonee, ren mee goll dys Balley Sallagh. Ah, as cre ren oo ayns Balley Sallagh? Ren mee daunsey ayns Balley Sallagh. Ren? Ren, dy jarroo. Oh, Jee bannee mee, wooinney. As ren oo daunsey dy mie? Cha ren, wooinney, cha ren. Cha nel mee rieau daunsey dy mie. Ah, cha nel mee shickyr mychione shen. Agh cre mychione Jesarn? Cre ren oo Jesarn? Jesarn, ren mee goll dys Purt ny h-Inshey Jesarn. Oh, mie lhiu. As cre ren oo ayns Purt ny h-Inshey? Ren mee goll dys y Thie Bane. Oh, ren? As ren oo giu pint ny ghaa ec yn Thie Bane ayns Purt ny h-Inshey? Cha ren. Ren mee giu ooil tie's yn y gare. Ah, shen ooilley? Shen ooilley, wa. Ah, mie lhiu. As ren oo goll magh son bee ayns Purt ny h-Inshey? Ren. Ren mee goll dys thie-bee Injinagh elley. Oh, ren? Dy jarroo. Mie lhiu. As ren oo gee bee, well, ren oo gee Vindaloo? Ren, dy jarroo. Ah, s'mie shen, s'mie shen. Feer vie. Well, yindyssagh. Gura mie. She dty vea. Cre ren uss riyr? Veg, ren mee tannaghtyn sthie riyr, as ren mee jeeghyn er yn çhellveeish, as v'eh yindyssagh. Cre ren oo jeeghyn er? Ren mee jeeghyn er DVD. S'mie shen, as row eh mie? Oh, v'eh yindyssagh, v'eh yindyssagh. Cre v'ayn? Well, ren mee jeeghyn er DVD, Tinker Tailor Soldier Spy. Dy jarroo? As v'eh yindyssagh. T'eh jeant nish, bwooise da Jee. But so, ren mee jeeghyn er shen riyr. S'mie shen. As cre ren oo oie Jesarn? Oie Jesarn, well, ren mee tannaghtyn sthie, as ren mee jeeghyn er yn çhellveeish, but cha ren mee fakin monney, cha ren. Ren mee fakin, shen eh, Match of the Day nane, shen eh. Mie dy liooar. As shen ooilley. S'mie shen. Gura mie, wooinney. She dty vea.